Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Ayo. Alah, ini, alah, ikan. Ikan. Tadi ikan, empat lempeng lagi dia. Oh. Ada kesiwa ini. Dia lah banyak. Ini lagi anu, rinter ya? Bukan. Oh, ya, memang. Penganggon. Oh, ya. Oh, nah, tu kalau itu tuh, tapi kasih kami ini. Penganggon, ya. Ikan paes ini, nah. Oh, dia beri kesikan. Anu kala dong ina, kan kaya. Duduk piring kata itu. Lempeng. Dikit lagi. Oh, dong mereka ikan. Bang, cekal kabak. Siapa ini kita kenal. Sedap, sedap. Apa lagi nih? Yang buku je ini. Punya itu. Ini. Dok lah kangat tu ke. Goreng ayam. Dari kami ni pula, dek, dia kena pula, dia pula tak ingat. Naik tak gembira. Nah, gawihan lagi. Nah. Tuh, gawihan lagi. Tuh, ini kawan. Ini kawan. Alangkah lebat. Labuan Bacan masih lebat lah buahku ini, masih lebat lah buahku ini. Oi, buahku ini. Alangkah lemah di kota ini, alangkah lemah di kota ini, asa ka dinda la balik lagi, oh, la balik lagi. Anak la eka di tepi uma, makani umbun la tebu manah, makani umbun. Oi, tebu manah, oi, la tebu manah. Sapa la peka, tokop telinga, sapa la peka, tokop telinga, kami diampun. Lari bangga, oh, lari bangga. Awas, saya bisa, cik. Kamu lagi ngasih ke Irel ini subscribe channel. Subscribe kamu. Di YouTube. Aku apa? Di YouTube apa? Makan tadi. Nah, ini pempek nih. Nah, itu ongol-ongol di dalam belange tu. Ini pempek, pempek lenjer namanya. Oh, ini pempek lenjer. Ini tidak panjang, putih. Ada aku dalam itu. Ada. Itu aku dah beri. Panjang. Lekat. Putih. Ini satu doang. Ada dua putih. Lekat. Lengket. Lalai, anam itu, yo. Tadi dia lain, lekat dia putih, keluar. Tadi kuning. Aman itu bisa kuning. Tadi kan keluar kuning, namanya tadi. Dek, dek, sini. Ini namanya ongol-ongol. Oh, tinggi putih anak ini. Hei, ini namanya ongol-ongol. Keluarlah putih. Lekat. Tuh, sini satu keluar, sini kuning. Galak bagian di luar. Ongol-ongol sana kayu? Asalnya perenggi. Oh, perenggi. Ini renggi dulu. Ada apa dengan nyuruh ongol-ongol bayar? Cuma ongol-ongol aneh. Oh, inilah dia amun nempang ya aku, nama aku Meli, barang. Lagi cari. Aduh, alah kepanasnya, Indonesia. Ongol-ongol, panjang ya, panjang ya. Ini itu, ini putih. Ini kan dua bagian kuning. Lucu kali ya. Kayak Elvis. Ayam punya putih tuh galak dia di kedua. Lagi lekat, lagi lengket. Nah, itu dia kok. Apakah itu? Apakah itu? Nah, emang bagaimana? Dusun kami di tebing tinggi. Dusun kami di tebing tinggi. Alangkah banyak tuh dibuat ibu ini, katanya buat kue lapis. Kamu kan lincah, ayo. Ini namanya kue lapis. Bahan-bahannya santan, gula. Hei, bahan-bahannya santan, gula. Banyak video kamu ni di YouTube. Tapi pulo. Di sedekah-sedekahan di Muara Gelumpai ni, kata aja. Kami takut di rami. Memang soy ada kapal. Masuk stok, yuk.